ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱟᱱᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱨᱚᱢᱮᱥ ᱠᱤᱥᱠᱩ᱾ ᱛᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱜᱮ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽᱜᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱴᱩ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱚ? ᱦᱳᱭ, ᱴᱩ ᱴᱟᱭᱤᱢ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱨᱛᱷ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱰᱤᱥᱴᱮᱱᱥ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱢᱟᱱᱮ 1000 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟ ᱠᱟᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱯᱚᱨᱪᱩᱱᱤᱴᱤ ᱧᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱜ ᱜᱮ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱨᱚᱢᱮᱥ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴ ᱨᱮ? ᱮᱭ ᱢᱩᱦᱩᱨᱛᱮ ᱠᱟᱨᱥᱤᱭᱟᱝ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱯᱳᱥᱴᱤᱝ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱠᱟᱨᱥᱤᱭᱟᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱫᱟᱨᱡᱤᱞᱤᱝ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ᱾ ᱫᱟᱨᱡᱤᱞᱤᱝ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ᱾ ᱫᱟᱨᱡᱤᱞᱤᱝ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱠᱟᱨᱥᱤᱭᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱳᱥᱴᱤᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱦᱮᱰᱞᱟᱭᱤᱱᱥ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱢᱫᱟᱢ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, "We are not Adivasi." We are not Adivasi. ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱨᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱚᱭᱛᱳ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱥ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ? ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱫᱷᱚᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱩᱢᱩᱠ ᱛᱩᱥᱩᱠ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱴᱮᱥᱴ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱜᱮ ᱵᱷᱩᱞ? ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱝᱥᱚᱫᱤᱭᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱮᱨ ᱵᱩᱠᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱴᱟᱨᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱚᱥᱪᱤᱢᱵᱚᱝᱜᱮᱨ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱯᱚᱥᱤᱞᱤ ᱩᱯᱚᱡᱟᱛᱤ᱾ ᱩᱯᱚᱡᱟᱛᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱩᱯᱚᱡᱟᱛᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱱ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱩᱯᱚᱯᱚᱛᱱᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱨ ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱩᱯᱚᱯᱚᱛᱱᱤ, ᱮᱠᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱩᱯᱚᱡᱟᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱮᱨᱚᱠᱚᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱩᱯᱚᱡᱟᱛᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱨᱚᱠᱚᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱚᱫᱷᱤᱵᱟᱥᱤ, ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ, ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱯᱮᱭᱟ ᱨᱮᱥ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮ, ᱯᱮᱭᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱳᱢᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱵᱟ ᱢᱚᱝᱜᱳᱞᱚᱭᱮᱰ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱝᱜᱳᱞᱚᱭᱮᱰ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱝᱥᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱝᱜᱳᱞᱤᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱢᱚᱝᱜᱳᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮᱯᱟᱞ, ᱪᱤᱱ, ᱛᱤᱵᱵᱚᱛ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱳᱱ ᱨᱮ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱳᱢᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱵᱟ ᱢᱚᱝᱜᱳᱞᱚᱭᱮᱰ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱱᱚᱛᱚᱢᱚ ᱚᱫᱷᱤᱵᱟᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱩ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱭᱜᱨᱮᱴ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱭᱩᱨᱳ ᱮᱥᱤᱭᱟᱴᱤᱠ᱾ ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱨᱚᱢ ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ ᱴᱩ ᱮᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱭᱩᱨᱳ ᱮᱥᱤᱭᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱨᱡᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱭ ᱟᱨᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱨᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞᱮᱨ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱪᱮᱴᱟᱨᱡᱤ, ᱢᱩᱠᱷᱟᱨᱡᱤ, ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱥᱨᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱦᱟᱯᱟᱛᱨᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱠᱚ, ᱡᱷᱩᱱᱡᱷᱩᱱᱣᱟᱞᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱤᱭᱳᱨᱞᱤ ᱟᱨᱡᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ, ᱟᱨᱤᱭᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱵᱟᱣᱩᱴ 5000 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱟᱭᱜᱨᱮᱴ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱥᱚᱨᱵᱚᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱡᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱮᱨ ᱵᱩᱠᱮ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱢᱟᱱᱚᱵ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱢᱟᱱᱩᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱨᱚᱢ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ᱾ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱟᱱᱩᱥ ᱯᱨᱚᱡᱟᱛᱤ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱮᱱᱴᱟᱞ ᱠᱚ ᱪᱷᱚᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞᱤ ᱩᱭ ᱟᱨ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱠ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ? They also coming from Africa. ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱨ ᱡᱚᱱᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱯᱷᱨᱳ ᱮᱥᱤᱭᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱯᱷᱨᱳ ᱮᱥᱤᱭᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱵᱮᱥᱤᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱰᱤᱵᱷᱤᱥᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱥᱴᱨᱤᱠ ᱟᱨ ᱫᱨᱟᱵᱤᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱚᱥᱴᱨᱤᱠ ᱮᱵᱚᱝ ᱫᱨᱟᱵᱤᱲ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱚᱥᱴᱨᱤᱠ ᱟᱨ ᱫᱨᱟᱵᱤᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱮᱨᱤᱵᱷᱮᱴᱤᱵᱷ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱜᱳᱥᱴᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱵᱚᱨᱥᱮᱨ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱯᱨᱟᱭ 80% ᱯᱚᱯᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥᱤ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱨᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱥᱤᱨ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱴᱟᱴᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱮᱯᱷᱨᱳ ᱮᱥᱤᱭᱟᱴᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱳᱥᱴᱤ᱾ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞᱤ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱮᱨ ᱫᱤᱨᱜᱷᱚ ᱫᱤᱱᱮᱨ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ ᱵᱟ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥᱠᱟᱨᱤ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱟᱵᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱮᱠ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱯᱚᱨ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱤᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱳᱢᱟᱴᱤᱠ ᱫᱚ ᱚᱱᱮᱠ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ original we are Adivasi, but constitutional ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱜᱚᱱᱚᱛᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱭᱤᱱ ᱢᱚᱛᱟᱵᱮᱠ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱛᱟᱭ ᱠᱚᱞᱚᱢᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱛᱛᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱛᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱜᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱡ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱤᱠᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱥᱤᱠᱟᱨᱮᱨ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱮᱵᱚᱝ ᱠᱚᱞᱚᱢ ᱡᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ, ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱡᱮ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱵᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱩᱯᱷ ᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱠᱚᱱᱯᱷᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲᱜᱮ ᱠᱚᱱᱯᱷᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱩᱪᱤᱛ, ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱚᱱᱮᱠ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱵᱟ ᱚᱱᱮᱠ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱢᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤᱨ ᱵᱩᱠᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱲᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱥᱚᱝᱜᱷᱚ ᱵᱟ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱱᱮᱥᱚᱱ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ILO, ILO, ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ, ILO᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱱᱮᱥᱚᱱ, ILO, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱡᱮᱱᱮᱵᱷᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱢᱟᱛᱨᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱮᱠᱛᱤᱭᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱮᱱᱮᱵᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ILO ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱛᱤ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱫᱷᱤᱵᱮᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱫᱷᱤᱵᱮᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ 1957 ᱥᱟᱞ, 1957 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱮᱯᱷᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱮᱱᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ᱾ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱫᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱟᱨ 2 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱨᱟᱭᱴᱮᱨᱤᱭᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱜᱽ ᱡᱩᱜᱽ ᱫᱷᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥ ᱫᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ᱾ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱶᱛᱟᱞ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱤᱪᱩᱣᱟᱞ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱤᱛᱤ ᱱᱤᱛᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱜᱤᱨᱟᱹ, ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱴᱟᱠᱟ ᱪᱟᱞ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱪᱟᱞ ᱮᱨ ᱯᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱛᱚᱞ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱛᱚᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱟᱹᱣᱲᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱩᱞ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱵᱟᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱭ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ILO ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ 1957 ᱛᱚᱛᱠᱟᱞᱤᱱ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱡᱚᱣᱟᱦᱚᱨᱞᱟᱞ ᱱᱮᱦᱨᱩ ᱡᱤ, ᱩᱱᱤ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱢᱢᱚᱛᱤ ᱵᱟᱭ ᱯᱨᱚᱠᱟᱥ ᱠᱟᱫᱟ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱮ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱮ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥᱮᱨ ᱵᱩᱠᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱚᱥᱛᱤᱛᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱛᱚᱯᱷᱟᱛ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ᱾ ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱮᱨ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱦᱮᱵᱤᱴᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ᱾ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥᱮᱨ ᱵᱩᱠᱮ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱤᱯᱷᱤᱭᱩᱡᱤ᱾ ᱨᱤᱯᱷᱤᱭᱩᱡᱤ, ᱮᱠᱡᱟᱠᱴᱞᱤ, ᱨᱤᱯᱷᱤᱭᱩᱡᱤ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱚ ᱚᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱯᱚᱯᱚᱛᱱᱤ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱨᱡᱟᱫᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱟ ᱠᱳᱱᱳ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱩᱯᱚᱯᱚᱛᱱᱤᱨ ᱢᱚᱛᱚ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱛᱚᱯᱚᱥᱤᱞᱤ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤᱛᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤᱛᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ST ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱢᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱰᱤᱥᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱵᱟᱴ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱱ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱝ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱚᱝ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱷᱚᱛᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱯᱤᱣᱚᱨᱞᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱛᱮ ᱛᱳᱭᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ 80% ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 20% ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱭᱩᱨᱮᱥᱤᱭᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱛᱚᱨᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ", ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱡᱚᱣᱟᱦᱚᱨᱞᱟᱞ ᱱᱮᱦᱨᱩ ᱡᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱮᱱᱮᱵᱷᱟ ᱨᱮ ᱰᱤᱠᱞᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱮᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱛᱚᱠᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱵᱨᱤᱦᱚᱛᱛᱚᱨ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱩ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱴᱟᱭᱟᱨ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱩᱞᱳ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱤᱥᱴ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱤᱴᱤ ᱯᱨᱚᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱱᱮᱵᱷᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱮᱵᱚᱝ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱴᱚᱨᱤ ᱚᱛᱷᱚᱨᱤᱴᱤ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱪᱟᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱜᱼᱟᱭ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱩᱦᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱢᱟᱱᱰ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱡᱮ we are not scheduled tribe, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱩᱯᱚᱡᱟᱹᱛᱤ ᱛᱚᱠᱢᱟ ᱠᱮ ᱫᱩᱨ ᱦᱟᱴᱚ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱣᱤ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱮᱵᱚᱝ ᱡᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱞᱚᱲᱟᱭ ᱦᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾